Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya kiram, alem ulama, activist bái ókkol, bála asó buli acá gorir. Ji, yián to diyan statement a. To statement in óilo de uggwá añárar zasé Rohingya group, Rohingya Development Welfare Foundation hoiyar uggwá group, indilla uggwá party dahá zar. Toi Rohingya Lumio Pempu Tutareno Lumo Polonre Foundation en hoiyaré zasé leikké diriya. To yián leikkíl de December or zasé 19 tarikór mazé leikkíl. To 19 tarik December 2021. To yiánor zasé tará zibáye ze group e yián leikké, ze uggwá Rohingyar community, ítarar foóila, foóila sáator zasé mani ekkán statement fura koumolla buli Mogor háñsi diyé diriya. To foóila nombor, 1 nombor, 12 mac 2021. To foóila nomboror zasé ekkán tarar statement, foóila bar leikké indilla dahá zar. Ar zasé group or zibá munozzama ehón dekír nam, híba yóde zasé noiya nam dahá zar. To fir bhi ekkán Rohingyar hók adai goijjé, Rohingyar communityr ekkán hók adai goijjé de yián dahá zar. Te eçé lekédde, aijja to 22 tarik November 2021, 22 tarik December 2021, sorry. Te lekédde ULA zibá asé riya. Hítara Rohingyarore matara ekkán zasé tará bonnai gorí aró zasé ekkán sis ore tará ziyán niki statement ekkán bair goijjé, céña za. Ziyán niki ekkán tará elan bair goijjé, yiánor sombonde leikké dewá. To ziyán niki 1 lombor or mazé, Arkan or mazé óiya edde mosola, ziín surasuri, ziín niki mosola ókkol, ziín niki oin dóra diyé de mosola, híinore zasé matara goijjé buli hoiyaré zasé, híinore zasé, héçore zasé, mani, híinore mutuwa goríyaré zasé, híin beggún zasé, mani, añáráre gorédde, añáráre dukkót felaibólla gorédde, en hoiyaré zasé, ekkán zasé leikké de, zeén niki hodún musolman zasé Rohingya manúic, zeén niki tará hodún dukkítta. Híndilla tará ekkán zasé Arkan decór mazé honókka dá hosúri sára híndilla hodún Rohingya hodún zasé mani honókka zasé matara nogorédde híndilla ze honó mosola ókkolore zasé ítara boóut dhílla zasé dóñk duk diyaró zasé híndilla ULA de torfóttu zasé híndilla honókka dá kaida kanun sára zasé ziín añárarore zasé dóñk duk diyaró aiyér híinor sombonde zasé, kénkua gorédde riya ítarar torfóttu. Te híndilla zasé 2012 December 2021 Coktor Mun e mazé zasé, ziín zasé Rohingya zasé dui zone maiyafuain, maiyafua eggúare zasé híndilla horákkan goitto saiyé buli hoiyaré zasé leikké de yiánore zasé. Híin honó, honókka dá zasé UT sára honókka dá zasé mani, mani sára mamala honókka dá zasé, híinor mani nái de híndilla ekká dá mosolaré tuáñra zasé yiánore, mani yiáno zasé tuáñra goijjó de yiánore yó zasé kénkua gorí aró leikké diriya. To yá baade yó zasé Junor zasé híndilla 3 tarikór mazé 2021 or mazé híndilla tuáñra híndilla zasé aró ekká dá mosola ziyán niki muoddima ekká dare zasé híndilla eggúa torfóttu zasé tuáñra híndilla ekká dá zasé mosola ekká dá zeén niki Junor 3 tarik 2012 mazé zasé tuáñra mamala ekká dare zasé gorí aró zeén niki tuáñra híndilla ekká dá nofsu mosola goríbolla buli ziyán niki ikká Coktor ikká zasé, Thonggor ikká zasé, ziyán mosola eggúa maiyafuarore zasé elzam diyaró aijja 2012 mazé fura decór mazé junisaid goijjé de híndilla ekká dá mosolaré híyanor dhílla de ULA de miliyaró zasé Rohingya koumorore zasé ar motto zasé noiya gorí zasé híndilla ekkán zasé de junisaid goríbolla híndilla mamala gorédde yiánore zasé, ehón zasé tuáñra matara gorí aró zasé híndilla ekkán sis Rohingyarore zasé ar motto zasé noiya gorí fit gorí aró zasé ziyán gorór híinore zasé joldir sáte onora híinore hótom goró. Híin zasé tuáñra Rohingya koumorore zasé abar zasé noiya gorí ducmoni goródde yián eriya. Híin beggúnore zasé onora ehón tíya goró. Yá baade asé Mrau zasé ziín niki Mraur mazé óiye buli hoór ziín ki dánor mosola, dán fúra diyé buli hoiyaré zasé, endilla dánor mecín fúra diyé, endilla hodún mosola mosolir mazé zasé tuáñra ziín ehón Ruáingar óre, Ruáingar góror óre zasé ziín tuáñra íinoré onora, íinoré zasé tuáñra Mog bagir torfóttu zasé ziín onora tháith uáñg gorí aró lekór, endilla mosola, endilla zasé ehón Rekain Rumiyo ókkolor zasé endilla Mog ókkolor zasé ze kessú añára zasé ziín ehón añára gorí buli hoiyaré añára tuáñra Mogoré zasé híin húciyari ziín dibálla buli leikkó ziín, Ruáingar óre zasé ziín honókkata maáni sára, honókkata mosola sára zasé tuáñra endilla ekkán mosola mosoli goríbolla buli ziín leikkó, híin beggúnoré zasé zoldír sáte tuáñra híin tiyag goró, wafes lo hotá híin, lekin híndilla ekkán zasé nogoríbolla buli tará mana gorí diyé. 4 lombóror mazé Ruáinga ókkolé zasé ehón, Ruáinga ókkolóre zasé Lumíyo Junta FA goijjé dé zasé endilla Rekain Lumíyo zasé endilla Mog ókkolé zasé kessú zasé ehóno zasé endilla ekkán mosola gorí aitó saádde yíanor óre yó zasé tuáñra ziín lekáleki goró híinoré zasé añár mote zasé mosola mani Mog ókkolor dilor bútore, Mog ókkolor pablik ókkolor bútore zasé endilla honókkata zasé mosola nái de Arkanfuror mazé endilla zasé mosola ókkol zasé tuáñra añár mote zasé noiya gorí zasé ehón ekkán ziín endilla ekkán dhorbór gola diyaré zasé koumoré zasé ziín goittó soór ehón ziínoré onora ziín zore tuáñra goríbolla aiyór híin beggúnoré onora zasé ehón húciyar óizogói híin zasé nogoríbolla buli. Endilla 5 lombóror mazé zasé to Novembor zasé 4 taríkor mazé zasé ziyán niki ehón mazbesé de hodún zasé endilla Ruáinga ókkolór óre zasé endilla Mog zone zasé endilla kessúta mosola zasé taré mari dóri aré zasé Mraun Miyo mazé zasé endilla, Porenci Ruwa hoó de zaga yíanor mazé zasé Tawon Keñgué zasé Ruáinga ókkolóre zasé ehón híndilla nofsu zasé hoó de dhorbór diyaré zasé taré híndilla thiañ fucá gunári loiyé dé híndilla farailla ókkolóre zasé híndilla kessúta mosola mosoli tuáñra gorí aiccó dé híndilla mosola ókkol asé híndilla zasé aró zasé Novembor 14 taríkor mazé zasé endilla hoó de Mog Miyonor mazé Ruáingar kessú zasé endilla gorib gonda maincóre zasé endilla tuáñra Mog ókkolé zasé zedún mosola ókkol onora, mosola ókkol tuáñra gorí ókkol aiyór de zasé Ruáinga koumoré ziín onora fit gorí aiyór endilla mosola ókkol zasé ehón becá becí tuáñra gorí aiyór de yíanolla buli zasé ehón, endilla aró zasé endilla 14 taríkor mazé ziyán gorí aiccó, aró kessú maincóre endilla tin zon foijjonto maincóre zasé tuáñra endilla mari dóri zasé endilla dhorbór gola di cóp rumrun er mazé endilla aró ekkán mosola goijjó, endilla ULA torfóttu zasé endilla aró zasé tuáñra farar bútore zasé ze kessú mosola mosoli gorór híinoré tuáñra aró dóñk duk dór endilla aró tuáñra eré re muk me diya furibó en hoiyére tuáñra thiañ tulí lor endilla e torfóttu zasé Ruáinga ókkolóre zasé endilla dóñk duk diyaré thiañ lor, thiañ magér, boóut endilla mosola mosoli e torfóttu tuáñra endilla gorór. Te íin beggún zasé gorór de tolla buli asé, íin beggún nogoríbolla buli asé, tuáñraré Ruáingar komiunitittu zasé endilla mosola onoraré húciyar, tuáñraré endilla húciyar diya zar en hoddíriya. Endilla aró zasé kessúta zasé eré zasé, affuettu zasé endilla 2 macór óre zasé endilla mani soujjo ókkolóre zasé endilla bóti dom miyone endilla zasé Cómcuddin hoó de zasé uggúa 32 bosór óre zasé endilla tuáñra hálotor óre zasé taré endilla mari dóri hítar zasé femiliré zasé endilla tará tuáñra endilla tar femiliré yó zasé endilla beggúnoré zasé dóri loi zaiyóre zasé tuáñra basaré zasé endilla seratamma ókkol endilla moloi alem ókkolóre tuáñra endilla zasé kessúta mamela zasé soga goríyaré zasé mara dóra gorór endilla kessúta zasé mani Mogór gons ókkol ókkol zasé endilla nozane fán gorí endilla tuáñrar bútore zasé endilla kessúta mosola ókkol zasé endilla zulum sáta gorí aiyór de híinoré zasé onorá ehón bon goríbolla buli becá becí zoruri óiye en hoddíriya. Te endilla zasé aró tará 6 lomboror mazé lekédde endilla uggúa zasé uggúa zat, uggúa zasé dhoóñr zasé uggúa endilla zatoré zasé tuáñra endilla zasé nizor dilor bútottu zasé endilla tuáñra Rekain Lumíyo zasé zibá ni Luwi asé hítarar torfóttu zasé endilla Ruáinga ókkolóre zasé endilla ze honó ekkán mosola loiyaré zasé tuáñra ze honó mamela zasé endilla gorí aiyór de zasé endilla Lumio zasé, mani aró zat ókkol endilla Daina Lumio asé, Hindu Lumio asé, híinore zasé mattara, híinore zasé bekanuni zasé, tuáñra endilla dóri loi zaiyóre zasé maijjó de zasé endilla, kue kagoijjó de híndilla hono zasé nái. Bana Ruáingaré zasé, Ruáingaré zasé, Ruáingar nam loiyaré zasé, hoiyaré zasé, tuáñra híinore goródde. Te endilla zasé, tuáñra basaré loiyaré, tuáñra endilla zasé, koumi mosola loiyaré, tuáñra soga goródde óile, tuáñrar uore zasé endilla beca beci mosola mosoli soli aiyédde, mosola ókkol tuáñra goiyér endilla zasé mokadde zasé, Bomar bútore zasé endilla, 1942 or lóti zasé, 1962 or bútore zasé, tuáñra endilla uggúa mamela gorí aiccó, endilla zasé, 2012 lóti 2019 ot endilla mamela gorí aiccó. Endilla duwa duwa mamela tuáñra zasé, Lumio dhun taippe gorí aró zasé, gorí aiccó de, endilla hudun mosolar mazé tuáñra sáat diyaré zasé, endilla Rekain Lumio ókkole endilla zasé, tuáñra zasé, mamela iín zasé, usong gorí, cuelong gorí zasé, tuáñra iínoré zasé, Mog loiyaré, Borma loiyaré, miliyaré tuáñra eén goijjó de, endilla mosola ókkol zasé, ehón Rekain Lumiottú zasé, hámaká iínoré zimmadari loi foribó, eén hoddé eriya. E torfé zasé, eliyo, tuáñrattú iín beggún toi, mani iín beggún zedún gorí aiccé, iín beggún tuáñrar matár uore, tuáñrattú iín beggún zimmadari loi foribó, ar zodi mumkin goródde óile endilla eriya. Endilla uggúa zasé, zatoré zasé endilla, mani zator bútore zasé endilla, giya ófan endilla, zat, zator bútore mosola mosoli ófan híndilla zasé, zedún mosola tuáñra gorí aibá híinoré zasé, uggúa zat motafe zasé, uggúa zasé endilla, dilor bútottu dil zasé endilla tuáñra zasé ekkán dil bezar ófan dil zasé endilla, endin edun tuáñra zulum goródde óile zasé endilla, Boma prem mazé zasé endilla, Arkan prene hoiyaré zasé, Rekain Lumio ókkol asé de iínoré zasé, piyati gorí aró tuáñra ehón zasé, mani híndilla soli faribá buli zasé, hono zasé, yián hono e duru zasé, buzá no zar, kiyólla hoilé giyói de zasé endilla, Arkan Pri hoiyaré zasé, Arkan Pri loiyaré zasé, Rekain Lumio, Zueng hoiyaré zasé, piyati gorí aró zasé, ehón mosola ziín niki asé híin beggúnoré de tuáñra zasé, ehón mosola mosoli yián bana zasé, Arkan Pri yián bana, Rekain Pri no de zasé, yián zasé, tuáñrattú yiánoré protest giya gorí aró zasé, ehón diniwa zat eré zasé, beggúnoré zasé, endilla ador muhábbot gorí, endilla zasé, thánda gorí zasé, endilla zori loiyé, e torfóttu zasé, iínoré zasé, hámaká fura koumoré zasé, zoldi sáte zasé, endilla giya dibar. Te endilla zasé, mamela iínoré zasé, fura koumoré buzái diba, Allah hámaká dorhar. Te yá baade Ruáinga Lumio hoddé iín zasé, tuáñra Ruáingaré Ruáinga buli hoibá, yá baade zasé, Ruáinga loiyaré zasé, Rekain loiyaré, Ruáinga loiyaré zasé endilla, tarár mazé zasé endilla, Silo Yuemu zasé, Seisa Yungkremu hoddé zasé, tuáñrar bútore endilla ekkán bála buzabuzi endilla zasé, biccác gorá gorí endilla, Rekain Lumior torfóttu zasé endilla, Ruáinga Lumior endilla zasé, mani, Rekain Lumio Mog ókkol tuáñra endilla zasé, Ruáingaré zasé, farattú dure, dure táiba, endilla zasé, Ruáingaré zasé, pablik ókkoloré tuáñra endilla honókka zasé, mamela mazé goli aró honókka nalnóica no goríba, endilla zasé, Rekain Lumior torfóttu zasé, ehón zasé, tuáñra ziín niki gorí aiyór mamela híin zasé, tuáñra no goríba, endilla Arkan prene hoiyaré zasé, ehón tuáñra beggún zasé, yiánor mazé tágiyaré zasé, ehón Arkan prene hoiyaré ziyán, ehón zasé nam diyaiyór Thairánsa, Ruáinga miya hén hoiyaré zasé, tuáñra ek kurila gorí zasé, endilla thánda gorí, cánti sáte zasé, Arkan prene mazé zasé, gorí táiba de óile zasé, gorí táile zasé, héndilla Arkan prene hoddé yiánoré thútha gorí, omrong gorí faribá de, noóile zasé tuáñra Ruáinga buli hoiyaré zasé, Rekain loi, Ruáinga loiyaré zodi tuáñra alok alok zasé, héndilla zasé, koumi mosola goródde óile honódin na yiánor mazé cánti no faiba, héndilla cánti faito mone hoódde óile Arkan decór mazé zasé tuáñra mokadde musolman ziín Ruáinga asé, iín beggún loi tuáñra ador muhábbot gorí, héndilla cánti sáte, héndilla tuáñrattú zasé rileshen gorí táa foribó. Héndilla zasé, ehóno zasé Arkan Pri thánda óite, Arkan Pri hoddé yiánor mazé cánti aite, zasé híin beggún gorí faille, toi baade zasé Arkan hoddé yiánor mazé cánti óibo de yián dahá zar. Noóile tuáñra loi aró beca beci muckil ókkol óibo de yián dahá zar. Toi yián zasé ekka lamba óileyo zasé guñça fori fela foijjé de, beggúne buzí fela, yián zasé uggúa party, zibár nam niki Rohingya Development Welfare Foundation zibá asé, Rohingya lumiyó miyá pempu to tare no, lumu polum re foundation hoiyére zibá leikké, zibá party ye leikké, yián zasé Mogor juabor mazé juab diyé, Moge ziyán noiya gorí zasé, añárálla buli koumi hásorot loiyére zasé, ziyán mamala goittó sar, yiánor mazé yián juab diyé dua. To bicí bála juab diyé, ekkán zasé fura koumolla buli ekkán bála ham goijjé, Rohingyar community ókkole, Rohingyar community ókkolottu indilla lekáleki hámica gorón sa, hámica taráttu zasé lekáleki goríyére zasé, indilla mubaf juab don sa. Yián ekkán indilla juab hoiyé, to bekkán bála juab hoiyé. Onora beggúne buzí faribá, foríle incállah cúndor, beggúne buzíba cúndor. Salam alaikum.